Barbara Furtuna, à u principiu, tuttu u mondu hà dettu: "Boh, pocu nome ch'avete sceltu", perchè quantunque Barbara Furtuna hè un nome. Cruelle destinée. Cruelle destinée, oh. Allora, ci hè parechje spiegazione. A prima, bon, hè un cantu chì emu amparatu tutti quandu eramu chjuchi, hè quasi, diceraghju, u primu cantu ch'ellu s'ampara. Unu di i primi, unu di i primi. È po dinù currisponde à l'idea chì no ci femu di a Corsica. A Corsica hè, quandu si vede da fora, si dice: "Boh, in stu paese hè bellu, tuttu u mondu deve esse felice, è a vita veramente di cuccagna." Ùn hè micca cusì semplice. Hè veru chì pare chì a Corsica abbia stu cosu di a furtuna cuntraria, di un sviluppu chì ùn hè mai statu fattu, di una barbara furtuna, di un destinu cuntrariu. Di un sviluppu chì si face straziatu. Straziatu sempre, dipoi. Straziatu. È l'ultima cosa, hè chì facia appena, c'era un qualcosa di... paria un nome di femina è ci piacia ancu a parolla, ci piacia. Ma va. L'ambiguïté. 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 Bè, aspettanu Barbara Furtuna, aspettanu una donna chì hà da cantà è po vene quattru omi. Ça attire un public curieux. Curieux. Pleurant comme un petit verrou, s'étale au monde sur la plage ensoleillée. Le ciel est encore plus bleu qu'avant. Dammi un esempiu d'endroit. Ah, attends. Quia manus Domini te era appena longu è miserere mei. Miserere mei. Vabbè. Tac. D'accordu. Sò passatu un pocu in sala. Chì dopu. Perchè cum'è simu sottu, eiu sò mezu chì sottu voce, straziu per... Aghju capitu. Per mantene a nota. Per mantene a nota cum'è u sò. Je comprends, je comprends. Bon, vabbè. Barbara Furtuna, secondu mè, hè una unità, hè un prughjettu di sparte qualcosa, hè una fusione di cantu, ma micca solu di cantu, di... U cantu hè venutu dopu, ghjustamente. U cantu hè venutu dopu. Nanzu à u cantu ci hè statu un prughjettu, un'idea, una lea, voilà, un spiritu, un sensu. Ci hè messu un tempu, ùn hè micca dettu da ghjornu in dumane, femu... Nò. Bè, lampemu, ci lampemu, femu a pulifunia senza... Ci hè passatu un tempu, quantunque, da a prima... Un annu è mezu. Un annu è mezu, quantunque. Un annu è mezu avanti di fà a prima surtita. A prima surtita. È po... Un annu è mezu. Iè, iè. Per sapè ciò chì no simu. Donna Requiem. Agnus Dei qui tollis, Chì noi simu prufessiunali di sparghje l'astru, micca solu in Corsica. Dunque, què mi pare un affare impurtante. Eiu ùn pensu micca ch'ellu sia, credu micca ch'ellu sia un periculu per a pulifunia. À u mo avisu u periculu serebbe di ghjovella, di fà qualcosa ma chè trà di noi. Emu rimarcatu quantunque chì ci hè di più un interessu ind'è i paesi di u nordu, quantunque, per ciò chì vene da u Mediterraniu, enfin, micca solu da u Mediterraniu, ma... Perchè in Spagna, per esempiu, eramu andati in Spagna per vede appena s'è in Spagna c'era un interessu per a pulifunia, ùn emu micca intesu un interessu assai cum'è in Italia, dinò. Cum'è in Italia, in Italia i gruppi ùn partenu micca tantu in Italia, purtantu ci hè a lingua... Hè vera chì i lochi induve i gruppi giranu assai, i gruppi corsi, di pulifunia o qualcosa da fà, sò, bon, ghjè a Francia, dicemu, a Belgica, l'Alemagna, l'Alemagna, Benelux, Benelux, Olanda, a Svizzera, piuttostu i paesi di u nordu, duve ci hè u sole ind'i canti. Ùn vole micca dì chì ùn ci sarebbe micca un travagliu à fà astrò. Sicuramente, sicuramente. Bon, allora, hè vera chì quandu no cantemu à Amsterdam o astrò, bon, hè vera chì ùn cunniscimu micca u publicu, hè a prima volta chì no venimu quì, hè vera chì hè una surpresa appena di sapè cum'ellu hà da riceve, cum'ellu hà da... Ci hè sta difficultà chì hè interessante, ghjustamente, di prupone. Dopu, eiu credu chì una volta chì no simu nant'à a scena, si canta di listessa manera. Voilà, tutte e scene sò listesse, è... U cantu hè u cantu, si pò micca dì, hè listessu, voilà, hè un patrimoniu. Ùn cambiemu mancu troppu nè u prugramma, nè u ripertoriu, nè nunda. Eiu aghju rimarcatu chì quandu a lea si face trà quelli chì cantanu è u publicu, quandu a lea si face, dunque dopu hè appena listessu affare, chì no siamu quì o chì no siamu in astrò, in Corsica. Quandu venerà a bella stagione è per le imbacate nantu ghjè a ragione. Oh, quand'elli sò ghjunti tempi di guliere è chì l'allegria si face à disperu, fughjite l'amore. N'aghju vistu tante cruelle fortune, di li mio turmenti ùn temu le spine. Quand'elli sò ghjunti tempi di guliere, à voi le pene, li crepacori. J'étais un peu loin du micro et j'avais l'impression du coup de moi d'être trop près, tu vois. Donc je me suis vraiment posé la question. Je me disais, tu vois, j'avais peur d'être trop présent, tu vois, parce que je vous sentais assez loin quand même finalement du micro, tu vois. Oui, ouais. Il y avait une certaine distance. Ouais, mais à un moment donné, tu as été plus près que nous. Mais comme on disait avec Fred, ce qui est important, c'est pas, c'est vrai que c'est pas tant... Bon, les distances, c'est important, il faut pas que tù sia appiccicatu à u micro è cusì à tanta ghjente, mais ce qui est important, c'est qu'on réussisse, tu vois, à se libérer quand même. Mais, non, mais même s'il y a des variations de, comment je peux te dire, d'équilibre entre nous. Mais ça, c'est pas grave, dans le sens où le plus important, c'est que vous l'oubliiez et que vous partiez dans... Moi, j'aimerais bien arriver vraiment à oublier le micro. Nò, ma ci hè mai ghjuntu. À parte di l'annate 90, i gruppi sò partuti in Francia è à u stranieru à fà spettaculi, à cantà pulifunia. Corsi chì avemu st'affare chì sì i Parigini s'interessanu à noi, hè chì vale qualcosa. Eccu. Què hè assai cumplicatu quì. È ci dumandanu assai, di volte ci dumandanu, ma di quì, ghjente di quì ci dumandanu, andate à cantà altrò, ci sò i Corsi chì venenu? Per elli, ùn sò chè Corsi chì ponu vene à sente a pulifunia in i cuncerti. Noi, nò, ci hè pochi Corsi, ancu di Corsi di Francia, chì sò quallà, bè, nò, ma ùn sò micca a maghjurità, cum'è, hè appena à pocu pressu listessu. Appena, hè sempre listessu affare, quandu andemu, quandu cantemu ci sò i Corsi chì anu 60, 70 o quì più, dice, è bè, sò chè vo fate, ma mancanu i canti di qualità. Propiu, a dicenu. È po dicenu, mancanu i canti tradiziunali. Allora, à cosa pensanu, di i canti tradiziunali? Di l'annate 60 o ancu avanti, quandu a ghjente sò partuti, i Corsi chì sò partuti à travaglià astrò, anu vulsutu taglià cù sta, enfin, cù sta Corsica. Sta vita straziata, sta miseria, forse ancu una spezia di vergogna, ùn sò ciò chì c'era, sicuramente. Po a vergogna hè stata trattenuta da, dicianu chì u corsu è sti canti quì eranu canti di pastori, chì era una vita straziata, chì anu tagliatu cù sta vita è cù i canti chì vanu cù sta vita. Per esse mudernu, ùn ci vole micca esse pastori, ghjustamente. Sicuramente. Per travaglià, per pudè, sò cum'è tuttu u mondu, sò... Questa hè a spiegazione, avà, ùn hè forse micca a sola, ma sò sicuramente. Ci n'hè, ci n'hè spiegazione. In tutti i casi, eiu cunstatu chì hè quessu. Noi emu fattu qualchì creazione, ma ùn sò micca esattamente cumu si pò dì, duva hè a so piazza. Diceraghju chì ci hè tutta a piazza per a creazione è a pulifunia. Noi di a pulifunia ne femu un spettaculu. Ne femu un spettaculu. Diventa un spettaculu. Face chì, bon, ci sò e quistione chì no ci punimu per raportu à l'equilibriu di u spettaculu, cumu ellu s'hà da sviluppà, dunque, l'armunie, hè tuttu più travagliatu chè s'è no cantemu in caffè o ancu puru in chjesa quandu no cantemu. È ancu par rapport à quellu avemu tantu prublemi. S'è no facemu chè scene, dicu micca, bon, forse c'era un prublemu psicologicu, bon. Ma postu chì a pulifunia a pratichemu ancu fora di scena. A vita di tutti i ghjorni. Eccu. Attelli di canti, messe, ùn femu micca a cultura, ne simu dinù i zitelli. Tota pulcra es Maria, tota pulcra es Maria, et macula originalis, non est in te et macula originalis. Bè, hè qualcosa, eiu risentu appena cusì. Appena forse più presente à un mumentu datu è più sottu voce, bè, veramente, perchè hè un cantu chì pò esse cantatu ancu appena dirittu cusì, ma eiu pensu chì u pudemu fà ancu cusì, cum'è a sentimu. Veramente un cantu in dui cusì veri, è hè què chì hè interessante in stu cantu, perchè simu sempre quattru, simu sempre quattru nant'à a scena à cantà, à un mumentu datu ci truvemu in dui è u cantemu veramente in dui cusì.